अक्कल तो दोई में ज होनी चाहिए, माय में अन बेटी में, दोई में ज इतनी अक्कल होनी चाहिए। बेटी में इतनी अक्कल होनी चाहिए कि म्हारी माय से कां की बात पूछूं न कां की बात नी पूछूं। अन माय का भी इतनो ज्ञान रखनो चाहिए कि म्हारी छोरी जो म्हार से फोन पर पूछी रही है कि भाई म्हारा सासरा में असो चली रह्यो है, भाई म्हारा सासरा में यो कर लूं कि वो कर लूं, तो उन्हें माय में इतनी अक्कल होनी चाहिए कि नी बेटी, अब तू जिना घर में है, हमने थारे जितनी अक्कल देनी थी, इतनी न्या की जगह दी दी ब्याव पहला। अब तू म्यां की जगह थारा दिमाग से काम लेन, थारी सासू से पूछ। जो भी पूछनो होय, थारी सासू से पूछ, थारी जेठानी से पूछ, थारी देरानी से पूछ। अन अगर वी कई बात नी की पाए, कई बात समझ में नी आवे, कि उलझी जाए न थके असो लगे कि अब अपनी बई से पूछनो चाहिए, तो म्यां की जगह म्हारा से पूछ। अपनी माय में अपनी बेटी का प्रति या अक्कल लेनी चाहिए कि अगर बेटी फोन पर कदी कहीं अपना सासरा में, ये तो धन है, जीवन है, सबका थोड़ा बहुत ऊंच नीच चलता रहे। घर परिवार में लोग कहे कि जहाँ चार बर्तन रहे, वहाँ आवाज आई सही, बाजे सही। अगर कहीं छोरी का सासरा में कहीं खटापटी हुई जाए, कहीं छोटी मोटी बात हुई जाए, छोरी अगर मान लो फोन लगई दे कि भाई, म्हारा सासरा में तो असो हुई गयो, अने यो यां तो म्हार से रोज लड़ाई करे, अने म्हारो काम इनका समझ में नी आवे, अने म्हारा टोना मारे, तो माय का तुरंत बच्ची का समझईन बात म्यां की जगह खत्म कर देनी चाहिए, न कि अपनी बेटी का हजू कान भरना चाहिए। नी तो फिर कोई कवि या कोई ने समझदार आदमी ने न्यू भी कियो है कि जो बेटी शादी के बाद में अपने मायके से ट्यूशन लेती है, एक दिन वो तलाक की डिग्री जरूर हासिल करती है। ये वीडियो बनाना का पाछा हमारो मकसद यो थोड़ी कि तमारी वाह वाही लेनी, कि म्हार तमा कने पीठ ठोकानी है। म्हारो इना वीडियो बनाना का पाछा खाली एक ही ज मकसद है कि कोई को घर खराब नी होनो चाहिए। समय रहते हुए समझ आई जानी चाहिए, अक्ल आई जानी चाहिए, तो काम की, नी तो फिर चिड़िया चुग गई खेत ने, ओका बाद में जईन खाली राड़ा ठपकारो तो होय कईं? अब भी माय जुआर का तो चुगी गया चिड़िया। तो इका लिए है ने, कोई को भी घर परिवार में माय का हमेशा याद रखना चाहिए कि म्हारी छोरी को ब्याव हुई गयो, अब वा पराया घर चली गई है। न्या थी जब तक हमने लाड़ लड़ाया, जो हमारा से बने हुआ उके हमने चीज हाजिर कर दी, लेकिन आज वा पराया घर चली गई है। म्यां की जगह का कई व्यवस्था है, म्यां की जगह का कई नियम है, म्यां की जगह का कई कायदा है, उका म्यां का हिसाब से, म्यां का रंग रूप में ढलने दूं। न्या से घड़ी घड़ी म्हारी डेढ़ अक्कल नी लगाऊं। आजकल ये मोबाइल फोन फ्री हुई गया, अने खेते माले जाणो, आदी बई बेन ना ने बंद कर दियो, दाड़क्या से करे लो, नी तो मशीन से करे लो, नी तो तमारी तम जाणो। हाँ, अने हम तो बस घर बैठी है, नहावा धोवा चक, बनावा खावा चक, टीवी देखा, अने फोन पे लगीन फोन पे गप्पा मारा। ये 80%, 90% बात सही साट है, कोई का बुरी लागे तो लागे, अब सही तो सही है, उकमा हूँ कई करूँ, तम भी कई करो, कोई करनालो कई करे? इकमा आजकल काम ही जी बची गया, सवेरे उठो, मजा में चक नहाओ धो। हाँ भैया, अने पोया पोई बने लो, मोबाइल में देखिन आजकल नवी नवी डिश ना बनाने मंडी गया कि भैया, यो पिज्जा कसा बनाना, बर्गर कसा बनाना, आहा, जीबान सड़ीका करी रही है। अन जो हमारे जुआर की रोटी जो हमारा स्वस्थ रखती थी, हमारा ब्लड प्रेशर नहीं बढ़ने देती, खून का सही साट चलाती, शरीर का स्वस्थ रखती, गैस नहीं बनती, अन जिकमें फालतू का खर्चा है नहीं, वो भी बनानू कोई चावे नहीं, ने गूगल खोल लेने ऊपर बनावे के भाई बता म्हारे या सब्जी या चीज कसा बनाओ ना। चली रहा मामलो, झबेड़ी रहा है, अब सब झबेड़ी रहा है। फिर कहे के यार, खेती माता में पादरी नहीं आई रही, ने काम नहीं हुई रही, उनके लिए बेकार की बात ना अपन दूसरा वीडियो में करांगा, ये दूसरो विषय है। आज को विषय खाली यो इतरो सो है, खाली इतरी सी बात कहनो चाहिए है कि माय का भी ध्यान रखनो चाहिए कि म्हारी छोरी का कां की बात में सलाह देनी है, कां की बात में सलाह नहीं देनी है। अन बच्ची ना का भी कि अब हमारे माय से कां की बात पूछनी चाहिए। जो हमारी किस्मत में थो, जसो हमारे मिलनो थो, भरतार असो मिल गयो, कोई के भण्यो लिख्यो मिल्यो न कोई के म्हासे गुवाल भी मिल गयो, कम अकल भी मिल गयो, तो या अपना ऊपर है कि अपन उके निभावा, उकी तरह से अपनो जीवन जीवा। थोड़ो हम बदलां, थोड़ो ऊ बदला, तो जईन मामलो सही साट चल्या करेगो। यो गुड्डा गुड़िया को खेल नहीं है कि भैया मन पड़े तक खेलियो ने जद मन पड़े तो खेल बिगाड़ दियो ने चल म्हारा भाई, ऐसो नहीं करनो है। यो जन्म जन्मांतर को, ने खाली हमने हमारा तरफ नहीं देखनो चाहिए कि म्हारे चोपड़ी रोटी खाती थी पियर में, अन न्या सासरे तो बासी रोटी खानी पड़े म्हारे, तो इकासरू म्हारे तो यो घर नहीं जमे। जिना माता पिता की पुत्री को संबंध विच्छेद होई है, वी सालों साल तक, कितना साल तक चार जना में नजर उठई न ढंग से बात नहीं करी सकता। हर पल उनके भीतर से कहीं न कहीं कचोटतो रही। अन जरूरी नहीं है, या असो का परमानेंट थोड़ी है दादा कि आज हम जां की जगह से संबंध विच्छेद करी रिया, जिना का पास में बैठा है, हम उनका पास में से उठीन दूसरी जगह जावांगा तो वां हमारे कलम्या आम मिली जाएगा। असो थोड़ी है, यो जीवन है। न्या की जगह कुतरा मिनका जो रही, उनके खाली बिगर कमाए मिले, बाकी हर आदमी के मेहनत करनी पड़े घर परिवार में। जीवन में सुख दुख, धूप छांव आती रहे, इको यो मतलब नहीं रहे कि हम एक दूसरा से संबंध तोड़ दां ने दूसरी जगह जोड़वा की सोची लां। सैकड़ों जगह, सैकड़ों जगह असो देख्यो गयो है कि जिनी थाली पे से हम भोजन, उदाहरण देखी लो कि जिना भोजन की थाली पे से हम उठीन कि यार और अच्छो दूसरी जगह जीमांगा, अगर असो कर लियो तो इनी थाली को कितरो अपमान होय, ना अन्न को कितरो अपमान होय, दूसरी जगह जावां तो वहाँ फिर असो भी नसीब नहीं होय है। या बात अटल सत्य है। तो इका लिए है नी, जो जसो जसी जिके मिली गयो, असो नहीं कि खाली या बात बाई ना पे ज लागू होय। हमारा नरा छोरा ना के नहीं कहे कि अरे म्हारे या समझ में नहीं आई, तो दादा कईं समझ में नहीं आई ने कईं समझ है थारे कि या समझ में नहीं आई। जो थारा माता पिता ने थारा लिए चुनी, सोची समझीन लाया होगा, नज मजे में घर परिवार में काम करो। एक दूसरा की जरूरत ना समझो ने एक दूसरा की जरूरत ना पूरी करने की कोशिश करो। देखी लो, अब हम अगर मान लो कोई गाय ले आवां, मनक तो बहुत बड़ी बात है। अगर हम कोई गाय ले आया अन भैया वा दूध नहीं दी रही, तो हम कसा टांगा बांधी बांधी न उका दूध काढ़ां, अन उका पुचकारी पुचकारी न दूध काढ़ां, अन उका धीरे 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 फिर वा हम उका टांगा बांधवा की आदत अगले साल तक छोड़ा दां। उका लाड़ प्यार से कईं भी हुई सकतो है, प्रेम मोहब्बत से तो पत्थर भी झुकी जाए, इंसान तो बहुत दूर की बात है। तो बात के हूँ कुल मिलईन बहुत ज्यादा लंबी नहीं करनी चाहिए है। ससुराल पक्ष का के न मायका पक्ष का के, दोई का हमेशा इनी बात को ध्यान रखना चाहिए कि एक दूसरा का लिए कईं सही रहेगो, कईं गलत रहेगो। जो हमारा दखल देने से अगर बच्ची का ससुराल में मायका आड़ी से दखल दियो जाए तो उनी बच्ची को जीवन ज्यादा दिन तक अच्छो नहीं रहे हो। इका लिए है नी उका हिसाब से करवा दो न उका हिसाब से रमवा दो। याज प्रार्थना है। इनी दो लाइन में एक बार फिर से समझाऊं तो समझी जाजो, नहीं तो बाकी तमारा नारायण, तम जानो न तमारो काम जाने। कि जो महिलाएं शादी के बाद अपने मायके से ट्यूशन लेती है, वो एक दिन तलाक की डिग्री जरूर हासिल करती है। और हम या कतई नहीं चाहवां कि कां की जगह भी, ऐसो नहीं है कि कोई भी मनुष्य जीवन, मित्र हुण, कोई का भी साथ यो दन उगे न कोई को भी संबंध विच्छेद हो, यो जीवता जीव नरक समान है पूरा परिवार का लिए। तो हाथा जोड़ी खाली इतनी सी है कि सब एक दूसरा का निभाणो जाणो, निभाणो सीखो अने निभाओ। जो जसो मिली गयो है, ईश्वर को प्रसाद समझीने उके अपना हिसाब से ढालो। आप सबके स्वस्थ और अच्छा जीवन की शुभकामना का साथ में आपको मित्र इंदर पटेल। कोई ज्यादा नहीं बोल्यो हूँ, अगर म्हारी बात कोई के बुरी लागी हो तो उका लिए क्षमा प्रार्थी है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।